Airano ngom lukte, padongano yabitkte. Mapola dungko malenkte, turnam belamko léngkankte. Hello guys, appíng kolopé kumul sudung Mising Konéng YouTube channel sok ngo Priyanka Patirbí. Aru kasé ngolu ukumsé shooting solil dung. Oro légang apping shooting dak bikhoye ajok tatpam namadung. Aru ka supak taiye atta ma. Atta supak noluk shooting sé short movie ané nai okko? Oh, supak ngoluk sé silokké lanam sé. Sé silokké lanam sé mane malok mong laldung shooting sém. Sé ngolu supak short movie mane ngolu serial. Serial na? Serial pé ngolukké 15 minute, 15 minute pé biyé ngolu. YouTube kailo, channel lo. Sémé dul kabeyé koné kémamílo. Ngolu sém lomnané kabegyé ko ngolu supak silo shooting ém langabdung. Aru editing kori ngolu supak. Editing baru 1-2 din man lagibo, dubbing sabbing ase. Background music or kotha ase. Odokké édém igela ngolu lomdanné régam lopé ngolu information dim amuk tarikhe amuk serial dé release iyém. So okko kai so short movie so no idune na okko? Ngo so acting ima, ngo direction, aru script ngo atto. Oh. Aru ino sék sék tani kídí dé dun? So ngoluk anu actress dé, ngoluk anu konéng kídíng. Actress do kolokken. Bí ngoluk Priyanka, ki asile, Porismita, Porismita Mili, atér Porismita Mili. Bí notun mane besera ngolu mélo bíkkém shooting lato. Bí sin aipé dung baru, ngo malík sudung bí acting kídí dém. Silo bíkké kama píyém? Silo bíkké kamang baru, silo kora lokkém ngo lala dung silo. A few moments later. Makeup ngolu idung bong supak. Hello guys, ngolukké silo shooting solildung ukumsé, aru ka sé short movie shooting solitíldung katoka. Tapi no ora senne kela bengna maliye. Un ko kama. Ani tasso. Galto, gebatto. Gitu. Lomgamnéi payé. Madam baru ngol speed li. Makeup okai mende, aru ké bí mojar makeup bidak, aru ké appíng mane bí makeup mane sékai jodi film silim shooting hole mane bí baboi mé goglangka, bí mojar bí makeup bidak, bí appíng kangkan kangkan makeup bidak. Okay, sé ngolu short movie gidung. Direction, script, kai Rajkumar Khan nama. Aipé kapoyé cinema sé mane appíng kabilang makeup dém itak bona. Makeup mojar mojar bidak baboi bí. Aru ké baboi bí film do dung mane. Ngo comedian o ajok du. Duna. Aru ké ngok channel bikhoye ajok lubite kai. Aru ké Priyanka Mising Konéng ai. Mising Konéng Priyanka. Appíng kabilangka bík channel sém séko séko kala duji appíng ayalangka, nol ayamílo pangmina bí sim bottél bottél gíyene. Aru ké nol ayamílo ainé ainé video ngém bí bitíla duyé. Édé bona. Aru ké sé baboi ké sin channel dung, bíkké dé Mollop Jyoti Pegu Official okai bi émna dung. Aru ké bík channel dé appíng subscribe bilang, like bilang, comment bilang, aru ké share bilang. Okko morok kete ko ngalat sudah na gíram gerra don. Na atéra wodam yamné okko labi pamna maru bone. Oi ko. Okko la sé yamné sé, yamné émna doi tu. Ngok awu sé yamné lama. Ere bí lutu édé agom dua édé so. Mas tiga dua apa kere?